Neʻe loto mālohi te kau fai karate ʻo ʻUvea nei ke nātou kau ki te fakahaogā, koteʻuhi mole gata pē ki te ʻu motu ʻo te Pasifika ʻe kau ai, ʻe nātou felāveʻi anai mo te ʻu fenua ko ʻOsitalalia pea mo Niu Sila. Ko te toko fitu ʻo ʻUvea nei ʻaē neʻe olo ʻo kau ki te ʻu faigaoʻi, ʻo takitaki tonu e ʻAtelea Vaitotai. Mole ko he agamāhani hanatou olo lavaki feiā, kaʻe tonu foki ke fakafofoga ʻotatou motu. ʻE nātou kau anai ki te ʻu felāveʻi takitokotahi pea feiā ki te fai ʻi vaega. Talu te fakatuʻutuʻu ʻo te fakahaoga fai karate e te ʻu motu mo koga fenua ʻo te Oseania, mo te fakafofoga ai pē ʻo ʻUvea nei. ʻI te 97 neʻe maʻu ai tonatou mētai paʻaga ʻi ʻOsitalalia, pea ʻi Maio kua hili neʻe nātou liliu mai Guam mo ʻonatou mētai paʻaga mo kapa e fā. Neʻe kamata ʻanāfi te ʻu felāveʻi ʻo hoko atu ʻi te ʻaho nei pea hoki fakaʻosi ʻapogipogi, ʻo hagē ko fakaʻamu neʻe fai e ʻAtelea Vaitotai mo tana kau faigaoʻi ke toe lelei age tanatou faiga, ʻe feiā mo tātou ki te laga ai pē ʻo te launiu ʻo totatou motu ke māʻoluga kehe ʻi te Oseania.